Che aiko amo hovaikuete, areko che amba, che ajerokya. Ore la principalmente ko yvýre romandáva he'iháicha Ñande Ru Guasu. Che la Ñande Syete ina he'iháicha, che ajerokya. Opa mba'e he'iháicha hasyagui romboykéva ore. Principalmente pende juruakuéra mba'e, ore familia peraha hospital-pe jepe, hasy ha pinto kuéra. Ha upéi ogueru jey ápe, ore ambápe roipeju, okuera jey ore. Peichagua che ina amba'apo ai ápe, che hermanokuéra, he'iháicha. Papa Guillermo Rojas kue 120 años-pe orégui opa. Ha ore ropyta ifamiliare jey, péicharõ ore cultura romante roho. Che areko che familia heta oĩ ógape oestudiáva, che ambo'e chupekuéra ai mba'éichapa ropa, romano, ore familiakuéra omba'apo va'erã ore trabajope jey he'iháicha, ore culturape he'iháicha. Che apitáva kóa, kóa Ñande Ru ome'ẽ akue oréve he'iháicha. 5 años guive papa ndie péicha amba'apo. Ore he'iháicha ko'ág̃a opa mba'e ore jopy, romombe'upátarõ ñande aréta he'iháicha. Ore ápe rosufri opa mba'e ýgui, ya ndoroy'uvéi, sapy'ánte ojererúntema ore y. Opa orégui ore y sapy'ánte he'iháicha. Heta mba'e ore jopy ina, pendéngo ndapehecháinte mba'éichapa ore ápe rosufri. Heta mba'e oĩ ina ápe, che hermano, ha'éta mante peẽme. Como peju peikuaase ore yvy, romombe'úta mba'épa ore rojopy, ndaoreyvyvéi. Ndoroguerekovéi ni pohã rendarãmi, ni roñemitỹ hag̃ua. Mboy familia ápe roime, heta familia oĩ. Rojo'apáma kuréicha, he'iháicha papa finado. Ore he'iháicha ndoroguerekovéima yvy. Heta mba'e ore jopy, pehecháma voi veneno mba'éichapa ore jopypa. Ore umía la sapy'ánte ore jopýa. Ore familiakuéra ndorohejái péicha jave osẽ oñevenena, ha'ekuéra blancokuéra ou jave ovenena, porque mitãre py sapy'ánte ojapo vai. Omoakãnundu, omoakãrasy katu, ombopy'arasy la veneno mitãkuéra. Umía la ore jopyve. Ore romba'apo Ñande Ru ndie, mba'éichapa rojerure jey ore piro'y hag̃uáre. Péina ápe che hermano he'íante che asegi ai roho, he'i. Otro segundo oñe'ẽ akue che hermano, upéa imitãve ore chegui. Heta oĩ ore sobrinakuéra, ápe grupo, Pindo Poty héra grupokuéra. Ore rombohéry ore grupo. Che amo che rógape grupo Mbokaja Poty. Oĩ che ambápe ojeroky ai, he'iháicha. Omoirũ ai che kyvykuérape, he'iháicha. Ore papa oheja voi kóa, ore amba kóa. Ore romante arã, he'iháicha. Sapy'ánte pe ore familiakuéra, he'iháicha, ropárõ ikatu ha'ekuéra jey omante oho ñande cultura jepe. Ore péicha, ore yma papa oikove tiempo ndoroikuaái ni mba'eve, solo roiko ka'aguýre. Ndoropikái ni juruakuéra rembi'u ni mba'eve. Ko'ág̃antengo ore rojerovapa pende reko rupi, ore ofaltapa ore rogarã ore familiakuérape, sapy'ánte ou yvytu vai ni ndaorerogaporãi. Omba'apomimíango he'iháicha hóga porãmimi hikuái. Pehecháma voi mba'éichapa indígenakuéra osufri. Mediante indígena niko juruakuéra oiko porã, he'i. Che 5 años ndie amba'apo ai. Papa voi oheja ore, ore mitã ndie ore papa ndie péicha romba'apo. Oĩ che mama, che hermanakuéra. Natekotevẽi ore ni sábado, semanare rojeroky. He'iháicha ñande ayvúpe, ore ayvúpe nga'u, ore guarani chiripa ina, ore guaraniete. Ore yma ka'aguýpe roiko, mba'eve ndojehúi, ni mba'asy norohendúi va'ekue, ko'ág̃a katu veneno paite, ore rasypa sapy'ánte. Coronavirus ore jagarra, pero ndaorejukái ni peteĩvape ni indígena. Ha juruakuérape completo omanomba raíta, que ndohayhúi ni indígenape ha'ekuéra. Péina ko'ág̃a ñande ruvicha oĩa gobierno Bolsonaro, upéa indiokuéra ojukapasete, ndapéicha va'erã. Ohayhu va'erã ha'ekuéra indígena. Ore jukapa mba'érõ juruakuéra, ni mate napenderomo'ãi he'iháicha. Cháke oúne pende yvytu mba'e. Peju va'erã ko'ág̃a pemba'apo, pende paciencia arã indígenakuéra. Ha upéa voi ngo ore rojerure tekotevẽ mba'épa ore ápe roikotevẽ. Roikotevẽ opa mba'e he'iháicha, ore rogarãmi, ore yvyrãmi, ofaltapáma ore. Pe Jakutinga, Itaipu y omonyhẽmbátarõ guare odisparapa akue Paraguáipe. Ore Paraguáigui roju jey. Papa Santa Helena Velha-pe onase akue. Che anase Jópe, pero ore ni che ndaleéi. Pero amoite Ñande Rúpe che alee. Ndaipóri ore mbotavy va'erã he'iháicha. Che ajerure upéa la peẽme he'iháicha. Pejúpema ore rehe, pehecháma mba'éichapa roime completo familia. Heta karai upéa ndaoreayudaporãi, ore noroganái mba'eve. Ni ndaoreaoporãi, ni ndaorefrazadaporãi. Ore ro'y javérõ, ore ro'y vaipáta mante. Ore cultura algunonte oaprendese ore rehe. Umía ndie la ore sapy'ánte rojehecha mimi ai sapy'ánte familia. Que ore cultura ndoropoiséi porque roikuaa mba'ére. Ko Ñande Ru kóa oguejy oho ina ko'ág̃a osapea yvy. Kóa la ñande sapeha ai. Ha ko'ápe kuarahy osẽrõ kóa osape ñande. Ha jasy oñangareko ñande rehe pyharérõ. Cada pyhare ñande jasy ñande sape, oñangareko ityvýra. Ha kuarahy kóa oike oñangareko de díape. Pyhare ya ityvýrama oñangareko, che kyvykuéra. Ñañeha'ãke ñande, che kyvykuéra. Che aju jepi ajeroky pende ndie che kyre'ỹ jave. Ha ko karaípe agradese ñanembo'euka hague, ha'e voi taipy'aguasu ñande ndie. Aguyjevéte mante ajerure pe. Pe jukatu chonare. Pami japire japora jaura japia.